Сэбани, мит пундутэй, лэмэн ниэрпэгэлэ одулпэ моронунҥи. Кучиэн киндьэгэ одулпэгэ чомоодьэ праздникэ кононны, Шахадьибэ. Тамунгэлэ йэлоодьэҥин аанунҥа. Тудаа одулпэ Өнмун унуҥпэгэт кэлдэллэ, иркин миэстэгэ шахальаанунҥи. Эпиэ тамунҥин мэтин иидэм маҕилгэлэ, оолэ, шархун молодьо, моҕолэ таат мурэлэ. Эмэй мэтин иидэм маҕилгэлэ, ниҥиэмунгэлэ, калиберкэгэлэ. Калиберкэ ньодьин ниэргэ иидиэнунҥа. Ниэргэ йэлоодьэгэлэ шөрилэшнунҥа. Таҥ йэлоодьэ миткэлэ чаҥнуннум. Тамун мит лэбиэ моннут, мит модолоол. Тамунгэт таҥ йэлоодьэгэлэ ниэргэ шөрилэдайнунҥа. Таҥ йэлоодьэгэ мусин бэн шөрилэпул льэҥил. Пойнэй, тамун пукэльэлэк. Подьорходэ ньоной, тамун кужуулэк, унуҥэк, йалҕилпэлэк. Кэйлэньи, тамун лэбэйдиипэлэк, йэлоодьэд амлуйбэ. Шахалэньи, тамун йэлоодьэлэк, ньаадэлэк. Дьэльоноой, тамун улэгэпул, шаалпэлэк. Таат бэйдьэт, эмбэй бэдэ, пойнэй бэдэ, тукнэшоой. Тамун мит эдьулэк, подьорхопул таат эмилпэ, омосьэ таат эрчэ подьорхопул. Пундуҥик одул титэ, лэмэн шөрилэпул титэ дилэдиэмэ. Ньэйуолҥин.